ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ପାହାଡ଼ର ଗଛ୍ କେନ୍ତା ଇମାନେ ବିକିକରି ଖାଉଛନ୍। ଦେଖୁନ୍ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ପାହାଡ଼ର ଇଟା ଗଛ୍ ଏ, ଆଉ କେନ୍ତା ବିକ୍ରି କରିକରି ଖାଉଛନ୍। ପୂର୍ବତନ ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟି ଗୁରୁଣ୍ଡାର ସଭାପତି କାଣା କହୁଛନ୍, ଟିକେ ଶୁନୁ। ଆଚ୍ଛା କକା, ଇ ଜଙ୍ଗଲ ଆଡ଼େ କାହିଁ ବୁଲୁଛ? ଇଟା ମୁଇଁ ବୁଲି ଯାଇଥିଲି ବୋ, 22-23 ବରଷ ହେଲା ଯେ ମୁଇଁ ଜଙ୍ଗଲକେ ସୁରକ୍ଷା କରୁଥିଲି, ଆଉ ସବୁଆଡ଼େ ବୁଲୁଥିଲି, ୱାଚର ବି ଥିଲି। ହଁ। ବେଲେ ଆଜି ମୋର୍ ମନ୍ ଲାଗଲା ଯେ ଇଟା ବୁଲି ଆଇଲି ଯେ ଦେଖଲି ଯେ ଜଙ୍ଗଲଟା ପୁରା ଧ୍ୱଂସ ହେଇଯାଉଛେ। ହଁ। ମୋର୍ ଛାଡ଼ଲା ପରେ। ହଁ। ସଭାପତି ଛାଡ଼ଲା ପରେ ଧ୍ୱଂସ ହେଇଯାଉଛେ, କେହି ତାର୍ ରକ୍ଷଣ ଭକ୍ଷଣ କରବାର୍ ଲୋକ୍ କେହି ଦିଶବାର୍ ନି। ହଁ। ବେଲେ ମୋର୍ ମନ୍ଟା ବହୁତ୍ ଦୁଃଖ ଲାଗୁଛେ ପିଲା। ଜଙ୍ଗଲ ପ୍ରତି ତମର ମମତା ଅଛେ? ଅଛେ। ଆର୍ ଜଙ୍ଗଲ ବଞ୍ଚଲେ ଜୀବନ ବଞ୍ଚିବା। ବଞ୍ଚିବା। ଇଟା ତମର ଚିନ୍ତା ଏ? ଚିନ୍ତା ଏ। ଆରୁ 22-23 ବରଷ ଧରିକରି ତମେ ଜଙ୍ଗଲ ସୁରକ୍ଷାରେ ଲାଗିଛ। ଲାଗିଛେ। ଆର୍ ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟିରେ ତମେ ସଭାପତି ଅଛ। ସଭାପତି ଅଛେ ମୁଇଁ। ତ କାକା, ଇହାଦେ ତମକୁ କାକା କହେସି, ତ ଇହାଦେ ଗଛ୍ ଏତେ ମାତ୍ରାରେ କାଁ ହେଲା ଯେ କଟୁଛି? ଇଟା ପରେ ମୁଇଁ ଛାଡ଼ଲା ପରେ ଇଟା କଟୁଛେ। ଯେ ତମକୁ ରକ୍ଷଣ ଭକ୍ଷଣ କରବାର୍ ଲାଗି କମିଟି ବି ତା ମାନେ ଧ୍ୟାନ ନାଇଁ ଦେବାର। ଯେ ତମକୁ ଗାଁର ଲୋକ୍, କାଁ ହେଲା ଯେ ଗାଁର ଲୋକ୍ ବେଲେ ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟି ତମକୁ କାଁ ହେଲା ଯେ ଛଡ଼େଇଛେ କାକା? ସେଟା କାଁ ହେଲା ଯେ ଛଡ଼ାଲା ଯେ ତ କହି ନି ପାରେ। ହଁ। ସେମାନଙ୍କର ମାନେ ଏତ୍କି ଦିନ ତକ୍ ମୁଇଁ ଚଲେଇ ଆସ୍ଲି, କାଣା ହେଲା ଯେ ସେମାନଙ୍କର ମନ୍ ନାଇଁ ହେଲା। ହଁ। ସେମାନେ ନିଜକେ ନିଜ୍ ତା ମାନେ ନିଜେ ଥାଇକରି ସେମାନେ ତାକର୍ ତାକର୍ ଥାଇକରି ସେ ଗଠନ କରି ପକାଲେ। ହଁ। ମୋର୍ ବିନା, ମାନେ ରିଜନ୍ ଦେବାରୁ। ହଁ। ଆଉ ମୁଇଁ ରିଜନ୍ ମତେ ମାଗବାର୍ କଥା। ହଁ। ରିଜନ୍ ବି ନାଇଁ ମାଗଲେ, ଫରେଷ୍ଟ ବାଲେ ତାକର୍ ମନେ ମନେ ଆସ୍ଲେ, ଫରେଷ୍ଟ ବାଲେ ଆଉ ଭିଏସ୍ଏସ୍ ବାଲେ ତାକର୍ ମନେ ମନେ ସେଟା ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ ଚେଞ୍ଜ କଲେ। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ଆଉ ଇ କମିଟିରେ ମୁଇଁ ବି ଥିଲି, ହେଲେ ମୋର୍ ପସନ୍ଦ ନି ଲାଗଲା, ମୁଇଁ ବି ରିଜନ୍ ଦେଇଦେଲି। ମୁଇଁ ଦେଖଲି ଆଉ, ତ ଆମେ କାହାକେ ବିରୋଧ ନି କରବାର୍, ବାକି ସତ୍ କଥା ଏ, ତମର୍ ମନ୍ ଯେନ୍ତା କି ବୁତରି ଯାଉଛେ, ଭଲ୍ ନି ଲାଗବାର୍, ଜଙ୍ଗଲକେ ଦେଖିକରି ତମର୍ ମନ୍ ମାନେ ଦୁଃଖ ଲାଗୁଛେ, ଗଛ୍ ମାନେ ଯେନ୍ କଟୁଛେ। ହଏ। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବି ଆମେ ଭିଡିଓ କରୁଛୁଁ। ଆମର୍ କାକା ଇଆଡ଼େ ଆଇଥିଲେ, ମୁଇଁ ଦେଖଲି, ଆର୍ ମୁଇଁ ବି ନି ଜାନିଥାଇ, ନରସିଂହନାଥ ବାଟେ ଆଉଥିଲି, ଦେଖଲି ବେଲେ ଭିଡିଓଟା ଟିକେ କରିଦେସି, କାକା ଟିକେ ପଚରାସି ବୋଇଲି। ଯେ କାକା, ତମେ ଥିଲା ବେଲକେ ଏତ୍କି ଗଛ୍ ନି କଟୁଥାଇ କେଁ? ଏତେ ଜୋରରେ ନି କଟୁଥାଇ, ଲୋକ୍ ଟିକେ ମତେ ଡରୁଥିଲେ। ହଁ, ହଁ। ଜଙ୍ଗଲ ଭିତରକେ ପଶିଗଲା ପରେ। ହଁ। ସବୁଆଡ଼େ କିନ୍ଦରୁଥିଲି ମୁଇଁ। ହଁ। ୱାଚର ବି ଥିଲି। ହଁ। ସବୁଆଡ଼େ କିନ୍ଦରୁଥିଲି ବେଲେ ଲୋକ୍ ଡରୁଥିଲେ। ଇହାଦେ ସେ ଡରଟା ନାଇଁନ। ହଁ। ଯାହାର ମନ୍ ଲାଗଲା ଯେନ୍ତା କଲେ ସେନ୍ତା କରୁଛନ୍। ଫରେଷ୍ଟର, ମାନେ ଫରେଷ୍ଟ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟର ତାକର୍ କିଛି ଇଏ ନାଇଁନ। ହଁ। କି ଭିଏସ୍ଏସ୍ ର ତାକର୍ ଡର ନାଇଁନ। ହଁ, ହଁ, ସବୁ ଗଛ୍ ଧ୍ୱଂସ କରି, ଧ୍ୱଂସ ହେଇଛେ। ହଁ। ସବୁ ବଡ଼ ବଡ଼ ରେଙ୍ଗାଲ ଗଛ୍ ମାନେ କଟିଂ ହେଇଯାଇଛେ। ହଁ। ଏଇଟା ମୁଇଁ ଯେତେ ମୋର୍ ଇଏରେ ଥିଲା ବଡ଼ ବଡ଼ ରେଙ୍ଗାଲ ଗଛ୍ ମାନେ ଇହାଦେ ପୁରା ଧ୍ୱଂସ ହେଇଯାଉଛେ। 6 ମାସ ପୁରା, ପୁରା ପଦା ହେଇଯାଇଛେ। ହଁ। ଲାଲ ମଟିଆଟା ଆମର। ଯେ ଗଛ୍ ମାନେ ଲୋକ୍ ନେଇ ନି ପାରୁଥାଇ, ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକରି ତମକୁ ଷଡ଼ଯନ୍ତ୍ର କରିକରି ବାହାର କରିଛନ୍ କାଏଁ? ହେନ୍ତା ବି ହେଇଥିବା, ତାର କାଣା ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଅଛେ? ଓହୋ। ତାମାନେ ତୁମେ ନିଜେ କହୁଛ, ଆଉ ମୁଇଁ ବି ତ ଆଗରୁ ନି ଜାନି, ମୁଇଁ ତ କେଡ଼େ ଛୋଟ୍ଟେ, ହେଁ? ଆଉ 22-23 ବରଷ ହେଲାନ ବୋଲିକରି ତମେ ମତେ 2002ରୁ ତାମାନେ ସଭାପତି, 2002ରୁ ମାନେ ସଭାପତି ହେଇଛେଁ ମୁଇଁ। ହଁ। ଆଜ୍ ତକ୍ ଇଟା ହଉଛେ 4-5 ମାସ ମୁଇଁ ଛାଡ଼ିଛେଁ। ତାପରେ ଯେତେ ମୁଇଁ ସୁରକ୍ଷା କରୁଥିଲି ଜଙ୍ଗଲକେ, ତ ମୋର୍ ହିସାବେ ଠିକ୍ ଥିଲା। ଇହାଛିନ୍ ଚାଲିଛେ, ତା ସବୁଆଡ଼େ ଅବହେଳା ହେଇଯାଇଛେ, ଜଙ୍ଗଲରେ କେହେ ନାଇଁନ। ଫରେଷ୍ଟ ବାଲେ ତାକର୍ କାମ୍ କଲେ, ଭିଏସ୍ଏସ୍ ବାଲେ ତାକର୍ କାମ୍ କଲେ, ଜଙ୍ଗଲର ସୁରକ୍ଷା ରକ୍ଷଣ କରବାର୍ ଲୋକ୍ ନାଇଁନ। ହଁ, ଯେ ଇଟା ତ ତମେ କହେଲ କାକା, ମୁଇଁ ତ ହେତ୍କି ବେଲୁ ନି ଜାନି, ଏଭେ ଏଭେ ମୁଇଁ ମିଶିଥିଲି ଭିଏସ୍ଏସ୍ ଥି, ଆଉ ମୁଇଁ ଇହାଦେ ନାଇଁନ। ଯେ ଇଟା ସତ୍ କଥା ଏ, ଜଙ୍ଗଲ ଧ୍ୱଂସ ହଉଛେ, ଆଉ ତୁମେ ନିଜେ କହୁଛ ଯେ ତମର ଥିଲା ବେଲକେ ଏତ୍କି ନି କଟୁଥାଇ। ନି କଟୁଥାଇ। ତ ଇହାଦେ ଜଙ୍ଗଲ ଧ୍ୱଂସ ହେବାର୍କେ ଲାଗିଛେ। ଲାଗିଛେ। ଇହାଦେ ପୁରା ପଦା ହେଇଗଲା ନ। ହଁ, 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 ହଁ। କି ତମେ ପଦ ପଦବୀ ଲୋଭରେ କହୁଛ କେଁ? ନାଇଁ, ମୋ ପଦବୀର ଲୋଭରେ, ମତେ ଆସିନି ସଭାପତି ବନା, ଚାଲ ବନାମି ବୋଲେ ବି ମୁଇଁ ନାଇଁ ହୁଏନ ଆଉ। ହେଲେ ଜଙ୍ଗଲ କେନ୍ତା କରି ବଞ୍ଚି ବୋଲିକରି କହୁଛ? ଜଙ୍ଗଲ କେନ୍ତା କରି ବଞ୍ଚୁ। ହଁ। ଆଉ ଗାଁର ଉନ୍ନତି ବି କେନ୍ତା କରି ହଉ, ସେଟା। ହଁ। ଆଉ ଆମର ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ବଞ୍ଚିଥାଉ। ବଞ୍ଚିଥାଉ। ଆଉ ଗଛ ନି କାଟୁ। ଗଛ ନି ହେଲେ ଏତେ ମାତ୍ରାରେ ଯେନ୍ କଟୁଛେ, ଇଟା ଟିକେ ନି କଟୁ ବୋଲଛ। ନି କଟୁ। ଏତ୍କି କହୁଛ ତ? ହଁ। ହଁ, ହଁ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆପଣମାନେ ଶୁଣଲେ, ଦେଖଲେ, ଇ ଜାଗାନୁ ଫରେଷ୍ଟର, ରେଞ୍ଜର, ଯିଏ ଯିଏ ବି ଅଛନ୍ ଜଙ୍ଗଲ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟରେ, ଆଉ ଯେନ୍ଟା କି ଆମର୍ ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟି ଅଛେ, ସେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ମତେ ଇମାନେ ବିରୋଧ କରବେ ଯାହା ଜଣା ପଡୁଛେ। ହେଲେ ମୁଇଁ, ଜଙ୍ଗଲ ହଉଛେ ଜୀବନ, ଇ ଜଙ୍ଗଲ ଲାଗି ହିଁ ଭିଡିଓ କରୁଛେଁ, ନା ମୁଇଁ ସଭାପତି ହେବାର୍ ଲାଗି ଭିଡିଓ ନି କରବାର୍। ଜଙ୍ଗଲ କେନ୍ତା କରି ସୁରକ୍ଷା ହଉ, ତାର୍ ବିଷୟରେ ମୁଇଁ ଭିଡିଓ କରୁଛେଁ। ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ ମୁଇଁ ଯେତ୍କି କରି ପାରିଛେଁ ଭିଡିଓ, ଆଉ ସବୁକେ ଭିଡିଓ କଲେ ତ କେ ଜାନେ। ତ ଏଇ ଯେନ୍ ମେରହା ମାନେ କଟିଛେ, ଆପଣମାନେ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଯେନ୍ ମେରହା ମାନେ ଇଟା ଯେନ୍ ଗଡ଼ା ହଉଛେ, ଯେନ୍ ଚାଷୀମାନେ ଚାଷ୍ କରୁଛନ୍, ଶହ ଶହ ନାଇଁ ସେ ଆଜ୍ଞା, ହଜାର ହଜାର ସଂଖ୍ୟାରେ ତାମାନେ ଗଛ୍ କଟିଂ ହେଇକରି ଇ ଭଲିଆ ଇଟା ଗଡ଼ା ହେଇକରି ବାଉଣ୍ଡ୍ରି ଦିଆ ହେଇଛେ। ତ ଇଟା ବର୍ତ୍ତମାନ ଟାଇମ୍ର ସରକାର ବିକି ଖାଉଛେ କି ଫରେଷ୍ଟ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ବିକି ଖାଉଛେ କି ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟି ବିକି କରି ଖାଉଛେ, ଯେ ଇ ବାବଦେ ଆପଣମାନେ ଭଲ୍ ଭାବି ଜାନବେ। ଇ ଭିଡିଓକେ ଦେଖୁଥାଉନ୍ ଆର୍ ମୁଇଁ କାଣା କହୁଛେଁ ଯେ ଆପଣମାନେ ଶୁନୁଥାଉନ୍। ବନ୍ଧୁଗଣ, ଇଟା ହଉଛେ ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟିର ଅଞ୍ଚଳ, ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା ପାଇକମାଲ ବ୍ଲକରେ ଅବସ୍ଥିତ ଗୁରୁଣ୍ଡା ଗାଁ ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟି ଅଞ୍ଚଳର ଭିଡିଓ ଏ। ତ ବନ୍ଧୁଗଣ, ମୁଇଁ କେନ୍ସି କାହାକେ, ଫରେଷ୍ଟ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟକେ, ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍କେ ମୁଇଁ ଆକ୍ଷେପ ନି କରବାର୍, କିନ୍ତୁ କଥାଟା ସତ୍ ଏ। ମୋର୍ କଥା ଧ୍ୟାନ ଦେଇକରି ଶୁନୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଜାଣିପାରବେ, ଦେଖିପାରବେ। ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ କାହାକେ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଦେଇ ନି ପାରେଁ କି ମୁଇଁ ପ୍ରମାଣିତ କରି ନି ପାରେଁ, କିନ୍ତୁ ଭିଡିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ଯେନ୍ଟା ଦେଖଉଛେଁ, ଲୋକ୍ କହେସନ୍ ଯେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ମେରହାକେ 50 ଟଙ୍କା ଲେଖାରେ ବିକ୍ରି ହେସି। ତ ଇମାନଙ୍କର କେତେ ପିସି ହଉଥିବା, ଏ ଫରେଷ୍ଟର କେତେ ଖାଉଥିବେ, ରେଞ୍ଜର କେତେ ଖାଉଥିବେ, ତାର୍ ଉପର ଅଫିସର ମାନେ କେତେ ଖାଉଥିବେ, ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟି କେତେ ପଇସା ଖାଉଥିବା ଯେ ଏତ୍କି ମାତ୍ରାରେ ଗଛ କଟିଂ ହଉଛେ ଆର୍ ଧ୍ୱଂସ ହେବାର୍କେ ଲାଗିଛେ ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ପାହାଡ଼। ବନ୍ଧୁଗଣ, କେତେ ମାତ୍ରାରେ ଗଛ କଟୁଛେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଯେତ୍କି ମୁଇଁ ସକିଛେଁ, ଯେତ୍କି ମୁଇଁ ପାରିଛେଁ, ଭିଡିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ଆପଣମାନକେ ଦେଖଉଛେଁ। ଆହୁରି ଅନେକ ଭିଡିଓ ସୁଟ୍ କରିକରି ରଖିଛେଁ, ଆପଣମାନକୁ ଦେଖାମି। ମୁଇଁ ଫରେଷ୍ଟରକେ କହି ଯାଇଥିଲି ଆଜ୍ଞା ଯେ ଇ ଗୁରୁଣ୍ଡାର ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟି ଯେନ୍ ସଭାପତି ଅଛନ୍, ଆଉ ଠିକ୍ ହିସାବେ ମିଟିଂ ବି ନି ହେବାର୍ କି ଆପଣମାନେ ବି ମିଟିଂ ନି କରବାର୍, ଇ ସଭାପତିକେ ହେଲେ ବଦଲ କରିଦଉନ୍ ଆଜ୍ଞା ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ଫରେଷ୍ଟରକେ କହେଲି, ଆର୍ ରେଞ୍ଜରକେ ବି ମୁଇଁ କହିଛେଁ। ହେଲେ ବହୁତ ଥର ଫୋନ୍ କଲି, ଦୁଇ ଚାର୍ ଥର କଥା ହେଲେ, ତେତକ ତାକର୍ ନିକେ ଯାଇ ବି ଥିଲି, ସେନର୍ ବି ଭିଡ଼ିଓ କ୍ଲିପ୍ ରଖିଛେଁ ମୁଇଁ। ତାପରେ ରେଞ୍ଜର ଆଉ ମୋର୍ ଫୋନ୍ ନି ଉଠାଲେନ। ମୁଇଁ ସତ୍ କଥା କହୁଛେଁ, ମୁଇଁ ରେଞ୍ଜରକେ ବିରୋଧ ନି କରବାର୍। ଫରେଷ୍ଟର ଆଜ୍ଞାକେ ବି କହେଲି, ଫରେଷ୍ଟର ଆଜ୍ଞାର ବି କଲ୍ ରେକର୍ଡ଼ ରଖିଛେଁ। ସେ ବି ଯାଇକରି ମିଟିଂ କର୍ମା କହେଲେ, ଆର୍ ଗାଁରେ ଆସିକରି ମିଟିଂ ଇମାନେ ନି କରବାର୍। ଇମାନେ ଭାବୁଛନ୍, ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟିର ଯେ କି ମୁଖିଆ ଆର୍ ଇ ରେଞ୍ଜର, ଫରେଷ୍ଟର, ଇମାନେ ଭାବୁଛନ୍ ପ୍ରସାଦ ମହାଦେବ ଗୁଟେ ଗରିବ ଲୋକ୍ ଏ, ଇ କାଣା କରିପାରବା ବୋଲିକରି ଭାବୁଛନ୍। ହେଲେ ମୁଇଁ କାଁ କରିପାରମି? ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟିର କେନ୍ ପ୍ରକାର ଗଛ୍ କଟିଂ ହଉଛେ କି ବିଜେପି ସରକାର ଆଏଲା ଦିନୁ, ଇ ମୋହନ ମାଝୀ ସରକାର ଆଏଲା ଦିନୁ ଏନ୍ତା ହଉଛେ କି କାଣା ହଉଛେ ଯେ ଆପଣମାନେ ବିଚାର କରବେ। ଇ ସରକାର ଇ ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନକେ ବିକବା, ଏନ୍ତା ଗଛ୍‌କେ ଧ୍ୱଂସ କରବା, ତାପରେ ଯେନ୍ତା କି ଆଦାନୀ କମ୍ପାନୀକେ ବିକବାର ଲାଗି ଏମାନେ ଯୋଜନା କରିଥିଲେ, ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଜାନିଛନ୍। ଆର୍ ଇନ କେନ ଶୁଇଛନ୍ ସେ ଆମର ଖପରାଖୋଲ ଏରିଆର ଆକ୍ସନ୍ କମିଟି କି କାଣା କହେସନ୍ ଯେ ତାହାକେ ବି ପଦେ କହୁଛେ, ସେମାନେ ଇତାର ଉପରେ ନିଘା ନି ଦେବାର୍, ଖାଲି ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ବଚାଅ ବୋଲିକରି ଆନ୍ଦୋଳନ କରୁଛନ୍। ଆର୍ ଆମର ଇ ଅଞ୍ଚଳର କପିଲ ମୁନି ଆଶ୍ରମ, ଯେନ୍ଟା କି ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ସୁରକ୍ଷା କମିଟି, ଇମାନେ ବି କେନ ଶୁଇଛନ୍? ଇ ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ଇମାନକେ କହୁଛେ। ତ ଇ ସରକାର ଇ ଜଙ୍ଗଲକେ ବିକ୍ରି କରୁଛେ। ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ବନ୍ଧୁଗଣ, ଜଙ୍ଗଲ ବଞ୍ଚିଲେ ଆମେ ବଞ୍ଚିମୁ। ହଜାର ହଜାର ସଂଖ୍ୟାରେ ମାନେ ଗଛ୍ କେନ୍ତା କଟୁଛେ ଆଉ କେନ୍ତା ଏମାନେ ଧ୍ୱଂସ କରୁଛନ୍ ଆର୍ କେତେ ଗଛ୍ ନେଇକରି ଏମାନେ ବିକ୍ରି କରିକରି ପିସି ଖାଉଛନ୍, ଯେନ୍ଟା ପିସି କହେସନ୍। ତ ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟି କେତେ ଟଙ୍କା ଖାଉଛେ ଆମକୁ ଜଣା ନିନ, କି ରେଞ୍ଜର, ଫରେଷ୍ଟର କେତେ ଟଙ୍କା ଖାଉଛନ୍ ଯେ ଆମକୁ ଜଣା ନିନ। ହେଲେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ମେର୍ହାକେ 50 ଟଙ୍କାରେ ବିକ୍ରି ହେସି ବୋଲି ମୁଇଁ ଜାନିଛେଁ, ଶୁନିଛେଁ, ଲୋକମାନେ କହେସନ୍। କିନ୍ତୁ ଆମର୍ ମିଠାପାଲିର ଗାର୍ଡ଼ ଯେନ୍ ଅଛନ୍ ସେ ଆଜ୍ଞା, ସେ ଆଜ୍ଞାର ବିରୋଧରେ ନି କହନ୍, ସେମାନେ ଭଲ୍ ଡ୍ୟୁଟି କରସନ୍। ତାକର୍ ବିରୋଧରେ ମୁଇଁ ନି କହବାର୍। ମିଠାପାଲି ଗାର୍ଡ଼ ଆଜ୍ଞା ଯେନ୍ ଅଛନ୍, ସେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଭଲ୍ ଆନା ଆଉଥିସନ୍ ବି, ଡ୍ୟୁଟି ବି କରୁଥିସନ୍। କିନ୍ତୁ ସେ କାଁ କରବେ? ତାର୍ ଉପରେ ଫେର୍ ରେଞ୍ଜର ଅଛନ୍, ଫରେଷ୍ଟର ଅଛନ୍, ଆର୍ ତାର୍ ଉପରେ ବି କାଏଁ କାଏଁ ଅଛନ୍। ଆର୍ ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟିକେ ଦାୟିତ୍ୱ ଦିଆ ହେଇଛେ ଯେ ଆପଣମାନେ ଇତାର୍ ଆଇନ କାନୁନକେ ଫଲୋ କରବେ ଆର୍ ଜଙ୍ଗଲ ସୁରକ୍ଷା ଦେବେ ବୋଲିକରି କୁହା ହେଇଛେ। ମୁଇଁ ଅନେକ ମିଟିଂରେ ମୁଇଁ ଶୁନିଛେଁ ଆରୁ ମୁଇଁ ବି ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟିରେ ଥିଲି, କିନ୍ତୁ ଇମାନଙ୍କର ଅବହେଳା ଲାଗି ମୁଇଁ ନିଜେ ବାହାରିଛେଁ। ଆଉ ଇମାନେ ଇ ପ୍ରକାର ଦୁର୍ନୀତି କରିଛନ୍, ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ତାକର୍ ସାଙ୍ଗେ ନି ରହି। ଗଛ୍ ବିକି ଖାଉଛନ୍, ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟି ଖାଉଛେ କି ଫରେଷ୍ଟର ଖାଉଛେ କି ରେଞ୍ଜର ଖାଉଛେ ଯେ ଆପଣମାନେ ବିଚାର କରବେ। ବନ୍ଧୁଗଣ, ଯେତ୍‌କି ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ଦେଖଉଛେଁ, ସବୁ ମେର୍ହା, ହଜାର ହଜାର ସଂଖ୍ୟାରେ ମେର୍ହା କଟୁଛେ, ଆର୍ ଇମାନେ ବାଉଣ୍ଡ୍ରି ଦେଇକରି ଏଟା କରୁଛନ୍। ତ ଇମାନକେ ପଇସା ନି ଦେଲେ ଆରୁ ଇମାନେ କାଟିକରି ଆନୁଥିବେ କାଁ ଚାଷୀମାନେ? ତ ବନ୍ଧୁଗଣ, ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟିର ଇଟା ଏ, ଅନ୍ୟ ଜାଗାର୍‌ଟା ନୁହେଁସେ। ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା ପାଇକମାଲ ବ୍ଲକ ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟି, ଯେନ୍ଟା କି ପୂର୍ବତନ ସଭାପତି ଯିଏ ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟିର ଥିଲେ, ସେ କାଣା କହୁଛନ୍ ତ ଆପଣମାନେ ଶୁନିଥିବେ, ଆଉ ଜାଣିପାରୁଥିବେ। ଇଟାକେ ମତେ ଅନେକ ଲୋକ୍ ବିରୋଧ କରିପାରନ୍, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ କାହାର ବିରୋଧରେ ନି ଯିବାର୍। କଥାଟା ସତ୍ ଏ। ମୁଇଁ କେନ୍ସି ରେଞ୍ଜର, କୌଣସି ଫରେଷ୍ଟର, ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟିର ଆଜ୍ଞାମନକୁ ମୁଇଁ, ମାନେ ବ୍ୟକ୍ତିଗତ କୌଣସି ପ୍ରକାର ମୋର ଅହଙ୍କାର ନାଇଁନ କି ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ହିସାବରେ ମୁଇଁ ତାଙ୍କୁ ଅହଙ୍କାର ନି କରବାର୍। କିନ୍ତୁ ଇ ଯେନ୍ ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ଜମି, ଜଙ୍ଗଲ ଜମି ଯେନ୍ ନୁକସାନ ହଉଛେ, ଜଙ୍ଗଲ ନୁକସାନ ହଉଛେ, ହଁ, ତ ଜଙ୍ଗଲ ନୁକସାନ ହେଲେ କାଣା ହେବା ଆପଣମାନଙ୍କର, ଆପଣମାନେ ବିଚାର କରୁନ୍। ଜମି କହିଦେଲି, ଜମି ତ ନୁକସାନ ନି ହେବାର୍, ହେଟା ମୋର୍ ଭୁଲ୍ ଏ। କିନ୍ତୁ ଜଙ୍ଗଲ ଯେନ୍ ନଷ୍ଟ ହଉଛେ, ଯେନ୍ ହଜାର ହଜାର ମାତ୍ରାରେ ଯେନ୍ ଗଛ କଟୁଛେ, ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, କେନ୍ତା ମେର୍ହା କାଟିକରି ଆଉ ଅନେକ ଜିନିଷ୍ ଇମାନେ ଧ୍ୱଂସ କରୁଛନ୍। ହେଁ, ଇଟା ତ ଆଜିକାଲି ଆଧୁନିକ ଯୁଗ ହେଲାନ, ଇମାନେ ସିମେଣ୍ଟ ଖୁଟା ଗାଡ଼ିକରି ବାଉଣ୍ଡ୍ରି ଦେବାର୍ କଥା, ଯେନ୍ଟା କି ଜଙ୍ଗଲକେ କେନ୍ତା ଧ୍ୱଂସ କରୁଛନ୍ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ଅନେକ ଭିଡ଼ିଓ ମୁଇଁ ରଖିଛେଁ, ତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଫେର୍ ସୂଚେଇ ଦେଇ ରଖୁଛେଁ, ମୁଇଁ କୌଣସି ରେଞ୍ଜର, ଫରେଷ୍ଟର କି ଫରେଷ୍ଟ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟକେ ମୁଇଁ ଆକ୍ଷେପ ନି କରବାର୍। ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ହିସାବରେ ମୋର୍ କାହାର ଉପରେ ରାଗ ନିନ କି ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟିକେ ମୋର୍ ରାଗ ନିନ। କିନ୍ତୁ ଇମାନେ, ସତ୍ କହେଲେ ଇମାନେ ବିକ୍ରି କରିକରି ଖାଉଛନ୍। ଇମାନଙ୍କର କେତେ କେତେ ପିସି ଅଛେ ଯେ, ଇମାନେ କେତେ କେତେ ପଏସା ଖାଉଛନ୍ ଯେ ହେମାନେ ଏଖା ଜାନବେ। ତ ମୁଇଁ ଇନ ଅନୁରୋଧ କରମି କଂଗ୍ରେସ ପାର୍ଟିକେ, ବିଜେଡି ପାର୍ଟିକେ, ଆପଣମାନେ ଇ ବିଷୟରେ, ଇଥିରେ ଲାଗୁନ୍। ଜଙ୍ଗଲ ବିକି କରି ଖାଉଛେ। ବିଜେପି ସରକାରକେ କହେମି, ଇ ବର୍ତ୍ତମାନ ବିଜେପି ସରକାର ଟାଇମରେ ଇ ପ୍ରକାର ଘଟଣା ଘଟୁଛେ। କଂଗ୍ରେସ ଟାଇମରେ ବି ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ପାହାଡ଼କେ ବିକ୍ରି କରିଥିଲା। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି କଂଗ୍ରେସ ପାର୍ଟି ଇହାଦେ ଶୁଇଛନ୍ କାଏଁ? ଜାଗୁନ୍, କଂଗ୍ରେସ ପାର୍ଟି ଜାଗୁନ୍। ଆରୁ ଯେନ୍ ଯେନ୍ ପାର୍ଟିମାନେ ଅଛୁନ୍, ଆଉ ଆକ୍ସନ୍ କମିଟି ଖପରାଖୋଲ ସାଇଡ୍‌ର ସେମାନେ ବି ଚେତୁନ୍, ଆଉ ଆମର କପିଲ ମୁନି ଆଶ୍ରମର ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ସୁରକ୍ଷା କମିଟି ଇମାନେ ବି ଚେତୁନ୍। କେନ୍ ପ୍ରକାର ଧ୍ୱଂସ ହଉଛେ, କେନ୍ ପ୍ରକାର ଅତ୍ୟାଚାର ହଉଛେ ଇ ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ପାହାଡ଼ରେ ଯେ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ। ମୁଇଁ ଯାହା କହୁଛେ ଆପଣମାନେ ମନେ ରଖୁନ୍, ମୁଇଁ କାହାକେ ବିରୋଧ ନି କରବାର୍। ବାରମ୍ବାର କହୁଛେଁ, କଥାଟା ସତ୍ ଏ। ମାନେ ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟି ନିୟମ କାନୁନ ଫଲୋ ନି କରବାର୍ ଗୁରୁଣ୍ଡାର, ଆର୍ ଇମାନେ ଖାଲି ପାୱାର ଲୋଭିଆନ୍। ଇମାନେ ପାୱାରର ଲୋଭରେ ଅଛନ୍, ଆର୍ ଗଛ ବିକି କରି ଖାଉଛନ୍। ତ ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ପାହାଡ଼କେ ଇମାନେ ବରବାଦ କରୁଛନ୍। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଇ ମତେ କହୁଛନ୍, ଇ କାଣା କରିପାରବା? ମୁଇଁ କିଆଁ ଯେ କାଣା କରିପାରମି, ଆପଣମାନେ ଜାଣିପାରବେ, ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ ଦେଖିପାରବେ ଯେ ଇ ସରକାର ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନର ଯେତ୍‌କି ବି ଲୋକ୍ ଅଛନ୍ ଇଥି, ଫରେଷ୍ଟ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ହେଉ କି ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟି ହେଉ, ଇମାନେ ଗଛ ବିକି କରି ଖାଉଛନ୍। ବିକ୍ରି ନି ହେଲେ ଏତ୍‌କି ସଂଖ୍ୟାରେ ଗଛ କେନ୍ତା କରି କଟବା? ହଜାର ହଜାର ମେର୍ହା, ଏତେ ଗଛ କୁଠ କେନ୍ତା ନୁକସାନ ହେବା, ଆପଣମାନେ ବିଚାର କରୁନ୍। କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ, ଇମାନେ କେତେବେଲେ ପଏସା ନଉଛନ୍ ଯେ ମୁଇଁ ପ୍ରମାଣ ଦେଇ ନି ପାରେ। କିନ୍ତୁ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଗଛକେ 50 ଟଙ୍କାରେ ବିକ୍ରି ହେସି ବୋଲିକରି କହେସନ୍, ମୁଇଁ ଶୁନିଛେଁ। ଆଉ ଇ ଅଞ୍ଚଳରେ, ଗୁରୁଣ୍ଡା ଅଞ୍ଚଳରେ, ମିଠାପାଲି ଅଞ୍ଚଳରେ, ପାଇକମାଲ ବ୍ଲକ ଇଟା, ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା, ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ପାହାଡ଼ର ଗଛ ଏ ଇଟା। ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟି, ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟି ଅଞ୍ଚଳର ଇଟା ନଜାରା ଏ, ସେ ଅଞ୍ଚଳର ଇଟା ଭିଉ ଏ, ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ। ତ ଇମାନେ କେନ୍ତା ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ପାହାଡ଼କେ ବିକ୍ରି କରିକରି ଖାଉଛନ୍ ଯେ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ବିଚାର କରୁନ୍। ମୁଇଁ କୌଣସି ପାୱାର ଲୋଭୀ ନୁହେଁ, କିନ୍ତୁ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ କରସି ପ୍ରସାଦ ସୋସିଆଲ ମିଡ଼ିଆ ମାଧ୍ୟମରେ। ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ବନ୍ଧୁଗଣ, କେନ୍ତା ମେର୍ହାମାନେ ଇଟା କଟୁଛେ। କେନ୍ତା ମେର୍ହାମାନେ କଟୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ହଜାର ହଜାର ସଂଖ୍ୟାରେ, ଲାଖ ଲାଖ ସଂଖ୍ୟାରେ କହେଲେ ବି ଭୁଲ ନାଇଁ ସେ ଗଛ କଟୁଛେ। ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ପାହାଡ଼ର ମେର୍ହାମାନେ ଗଛ, କଅଁଲି କଅଁଲି ସୁନ୍ଦରିଆ ସୁନ୍ଦରିଆ ଗଛମାନେ କେନ୍ତା କଟି ଯାଉଛେ, ଆର୍ ଇମାନେ କାଟିକରି ବରବାଦ କରୁଛନ୍। ଇ ସରକାର, ଇ ଫରେଷ୍ଟର, ଇ ଗୁରୁଣ୍ଡା ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟି, ଇମାନେ ଗଛ ବିକ୍ରି କରିକରି ଖାଉଛନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ମାନେ, ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନର ଗଛ ସରିଗଲେ ଇମାନେ କମ୍ପାନୀ ଖନନ କରବେ। ତ କେନ ଶୁଇଛନ୍ ଆକ୍ସନ୍ କମିଟି ଖପରାଖୋଲ ଅଞ୍ଚଳର, କପିଲ ମୁନି ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ସୁରକ୍ଷା କମିଟି ନରସିଂହନାଥର? ଆପଣମାନେ ଚେତୁନ୍। ଇ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିକରି ଆପଣମାନେ ବିଚାର କରୁନ୍, ମୁଇଁ କାହାର ବିରୋଧ କରୁଛେଁ କି ଜଙ୍ଗଲ ଜମିକେ ବଞ୍ଚାବାର ମୁଇଁ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ କରିକରି ଭିଡ଼ିଓ କରିଛେଁ ଯେ ଆପଣମାନେ ବିଚାର କରବେ। ମୁଇଁ କାହାର ବିରୋଧରେ ନି କହବାର୍। ଇ ଜଙ୍ଗଲ ବଞ୍ଚୁ, ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ବଞ୍ଚୁ, ଆମେ ବଞ୍ଚି ପାରମା ଇ ପାହାଡ଼ ଲାଗି। ଆଜି ଜଙ୍ଗଲ କଟୁଛେ ବୋଲିକରି ଅଦିନିଆ ବର୍ଷା ହଉଛେ, ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ସମସ୍ୟା ହଉଛେ, ଆମକୁ ଅମ୍ଳଜାନ ନି ମିଲବାର୍। ତ ଏନ୍ତା କାଟି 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 ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନର ଜୀବନକେ ତାର ପୁଲା କରିଦେଲେନ, ପୁରା କାଟି କାଟି ସବୁ ପୁରା ହେଲହେଲା କରିଦେଲେନ। ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ବନ୍ଧୁଗଣ, କେତେ ରିସେ କାଟୁଛନ୍ ଗଛ। ଆହୁରି ଭିଡ଼ିଓ ଅଛେ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆହୁରି ଦେଖାମି। ଆଉ ମୁଇଁ କିଛି ନି କରିପାରେ, ଇଟା ସତ୍ ଏ। ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର କିଛି ଉଖଡ଼େଇ ନି ପାରେ। ଯେନ୍ ଭିଏସ୍ଏସ୍ କମିଟି ଅଛନ୍, ତାକର ବି ଉଖଡ଼େଇ ନି ପାରେ, କେନ୍ସି ଫରେଷ୍ଟର, ଫରେଷ୍ଟ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ବି ଉଖଡ଼େଇ ନି ପାରେ। ମୁଇଁ କିଛି ଆପଣମାନଙ୍କର ବାଲ୍ ବାକା କରି ନି ପାରେ। କିନ୍ତୁ ମୋର୍ ସୋସିଆଲ ମିଡ଼ିଆ ମାଧ୍ୟମରେ ଲୋକମାନେ ଦେଖବେ। ଯଦି ରକତ ଅଛେ ଇ କମିଟିମାନେ, ଯେନ୍ ଗନ୍ଧମାର୍ଦ୍ଦନ ସୁରକ୍ଷା କମିଟି ବାଲେ, ଇତାର ଉପରେ ନଜର କରୁନ୍, ଆଉ ଇତାର ଉପରେ ଆକ୍ସନ୍ ନଉନ୍। ମୁଇଁ କାହାକେ ଆକ୍ଷେପ ନି କରି। ଜୁହାର।